Praise the Lord, hallelujah. Kerayalumpe ya Jisu me boterupe yitgedo, sim semai sim pamonam legape. Delo kengom seko arope so, wachanem pobolangka ngitomem lubolangka emla, políkna, telo terutumka ayang agínke duyar dagika, yitgerudo, sim semai sim binam legape. Kaju ngolu silo, sim soktat bosulaju, Matthew 25, soge, ngo takamem porimai, verse 1 sim poriye, so hikepe emdung, dekepe iye delo, teyong amode, agí agí meruem bomla, magbuem gírík sukape, gílenna mimum íying kísa iye, emdung. Teyong amode, agíke magbuem gírík supe emla, gílennam kísa iye, emdung. Ainame eradolu ngolu takame supaga kamelo ngolu, agí agí lemem bomla supaga ngolu gílendung. Ngolu moko supaga, agíke magbuem, arope magbuem, rutumme karík supe emla ngolu gílendung, ngoluke Christian life si. Iname ngolu so kayeme, 10 kuari mimum íyingko kadung, sokke mime pilngosi midem dung, mime pilngosi kenneke. Ngolu demel mengesulaju, ngolu mime mide ho pilngosua kadun, ngolu kenna ho mimum pilngosua kadun. Mide hi lemem bomtuai idola, bulu telem bommang, delokke kenna kedarsi bulu lem ka saat-saat telem te bulu bomto, ila buluke lem edílo te minmato. Inamena ngolu erang keda eradolu ngolu mengesulaju, ngolu silo lemem bomdung, rutumme karík supem gílendung, idola ngoluke lemem ngolu mila bomdupe, telem bommadupe. Namel ngolu kapekísa extra tel sim bomla ngoluke lemem ermoyen? Ngolu arope kendung, holy dena aide, tel de, lem de. Idola ngolu dena aidem silo pato emla ngo. Dena aidem ngo, dena aid baptism em ngo lato emla idokom. Dem dena aidem ngo aipe isa maimelo. Ngokke ngo aipe dumo maimelo. Bí ngokke lokke mote yeko. Dena aidem ngolu kapekísa dumoyen, lemem kapekísa ermoyen? Emdola rutumke ngitomem ngoluke iganamde, agínke ngolu kumnam jonamlo dunamde, agínke ya Jisuke menamem, abuke menamem, kennape ipe lagido. Dena aidemino ngolum ya Jisuke, ingkoko ya Jisu bí medune dem ngolum kenmoyne. Dena aid bina ngol atí kennamang. Ngolu Matthew loke 7 verse 21 ho kamelo, ngome rutume, rutume emna gongnamio de teyong amonglo pelamai. Idola seko teyong abulo duna, teyong abuke menamem, ipena demin, teyong amonglo peyene emdun. Iname abuke menamem ngol kapekísa kenyen? Ya Jisu menamem ngol kapekísa kenyen? Dena aidem ngokkeng aipe ngo dumoy melomin. Dena aidem ngo kapekísa aipe dumoyen? Him Isorke ngitom sim ngo edílo porila igayedí. Him ngo Bible em porila igayedí. Delo moko ngokke dena aide duyene. Inamena eradolung ngolu lemem bomla takame supaga. Arope ngolu agíke lemuem gela. Sadi party iyem kom, nyamenge ritko nyamran ipe iyem lemo sulaidun. Ngolu lemo suindung. Idola ngoluke lemo sunamde silo apedun apemat. Dem ngolu mengesulaju. Ngoluke lemo sunam si apepe lagi. Ngolu so kamelo, edílo bulu arope mime pil bulu gírík pem gítode. Delo hina magbo pedune emla yo rajangem ai man kobore peto, bulu takame karík supe emla gílento. Tabunge karík supe gílento. Idola mide mimum pilngohi bulu, buluke leme, tele, ngoluke tele midak bong, noluke telo ngolume bisuya nyongkom tuai. Idokla bisulaima, kapila deri kabong, adol kabong. Ilama nolum ngolu bisupenam kamang. Aro bulu edílo semaya bulu pengkade magbom karík suto, edílo magbom bulu, arope buluke nyamran party da bulu ilan kade, angkade delo atode, yabe bon kai. Idola mimum pilngohi, bulu ready mana kedarsi. Ready mape bulu prepare mang, ready mato. Bulu gílat sulangkula, reke toko idom adokom semaya par kabong. Ila eradolu ngolu, hupa ngoluke semaya, ngolukom airupe ready laju, edítko ilaju ngolu, rutumke wachan sim, porila, menggela, iga laju, delo moko ngoluke telde kaine. Hallelujah, praise the Lord. Namena bulum delo rutum, bulu alangkula migome migome emla goktuai. Idola nolu sokke gege toku nolum ngo kangkenmang. Nolum ngo aruem podung nolum ngo kenmang emla mankai. Buluke legape amesa ya be bonkai. Bulu kulila imang, dedem kaptokom pa imang. Ngolu dekepe inape imain. Ngolu mengesu laju. Ngolu ke Christian life so demoko finishing ngol edilo delo nyamran del aye de. Delo moko ngolu ke life finishing. Delo moko ngolu, mane ngolu ke Christian life hi finishing lo adune. Demoko ngolu ke mebom nama. Ilamo ko so 1, verse 1 holu bitune. Teyong amode lui sunam pehim bulu bitung ya Jisu be. Teyong amode hikepe iye. Age age meruem bomla magbuem gerik suka pe gelen na mimum ing kesa iye endu. Inama ngol ke ye bomnam, ngol ke supa Ruutum me kumbomnam, menya lumde ngolu teyong among. Inamena ngolu dem pangkupe lagi, ngolu so kadung. Kajo ke Matthew chapter 7 no ke 22 so poli mulo. Bo delo bosi ami manye, Ruutum me, no ke amen nong ngo polu porem potuai, no ke amen nong ngo uyu urome mon paktuai, no ke amen nong ngo iri sinyum ituai. Me edokom nolum ngo delo tekang kemang, soke ngo no gege toku me. Kape ila, Ruutum ke abu ke menamem imato, abu ke menam lo imato. Inama abu ke menamem ngol mata laju, abu ke menam ipa dena aidem ngolu receive laju. Aru receive ne kom kadu dem kape kesa dena isim ngolu isayen, no ke ngok ke hodu mola. Dekan ngolu Ruutum ke ngitom iganam de. Inamena supak samaya, ya Jisu aropak pe anendangku, ila siro ke roso, ngom adilok ke aropa, ngom esong ngitom empobolang kamto de, ngokum laina abu dem polemang ai sima. Matthew 25 sim ngo polinga longkai, Matthew 25 sim ngo apulo atengkai, Ruutum ke adikua aropa anenkai supaga, ya Jisu adikua anenkai. Ya Jisu ke adikua anenkai bum ngolu karik sulana pa iyen iman. Ngolu lemem bomla, ngolu sadi lemuem gela, ngolu takame sadi dress em gela, lemem bomla gelen dungai. Idola nom kangken mang em kumela ngolu ke pe edit ko da duk nam pe ien. Inamena ngolu lemem te irpe lagi do, de lem de irpe lagi do, aru ngolu ke tel de kape lagi do, de lem de lang tel de, dena aidem torik sula, aru dena aid ke menamem dena aidem dumola, ngolu ngitomem porila, Ruutum ke menam pe iganam demoko. Silo ya Jisu beda tena ngitomem ngolum bitung, no aya bosulangka, maaf bosulangka, no humble langka emla. Da tena, age menam lema Ruutum ke menamem toya langka, abu ke menamem. Demoko inama de kedem ngolu mata laju, aropa ya Jisu ke me, ngolu ke teolo, no ke ngo ke teolo, ingko ko melidun, dem ngolu ikuna pe ilaju. Praise the Lord, hallelujah. Inama ngolu imenggelaju. Siro ke roso, Ruutum ke adikua mongekai, Ruutum me karik suna pe ilaju, ngolu takame supa tena Kristan em kenami ngolu lemem bomla gelen dung, idola ngo ke lem de irdun irman, dem ngolu kasu laju. Lemem bom dungai irmamel ngolu kape kesa kangkenyen, kape kesa kayen ngolu ke bedangem teka pamai ngolu. Lemem irdope ngolu bom laju, de lem dem ngolu irdope bom de lem dem Ruutum ke ngitomem iganam so. Igalaju ngolu ya Jisu ke ngitomem. Ruutum Jisu me edit ko ngitom be igalaju. Dena aidem hamesa ngolu ke lo dumo laju. Dalamo ko ngolu ke lem irene. Dalamo ko ngolu ke Christian life si, ngolu ke life finishing dalamo ko aine. Ingkon atekom. Ingkon atekom. Ngolu ingkon atekom, ege ko ingko ko idokom, ate ko idokom. Ege ko humdokom, ba ekum ko modokom, finishing em dorkar dung. Inamena, ekumem ko mongol monam da aima, finishing em ngolu dorkar dung. Ekumem, ekum ko motong dem kom ngolu pur ape pe complete monam dalamo ko, kampo nama adun. Inama ngolu ke Christian life so, adilo ho nyamran so ngolu entry lai de ai de, demo ko ngolu ke finishing a, dem ngolu mebom dun, aru dem ngolu takame pangkuna pe ipe lagi do. Inama tanna kedar takam, telo ya Jisu ke ayang adu dagika, sekol tato re dal aropak, padal asis pe dagika. Ngok itamem sopore dung. Amen.